Uru ko salicu. Kasi mazai bisa ka danai. Sanga ro i. 壓兩條。 Ai, nua zua pasalisaliu. 壓兩條。 Mazai katena cemekutu, katena cemekutu a pacu. 還好這個是 Masa itina puna adaw. Kuda masiya. Masa itina pasakudal sa hanao. Pai mana sika u su ni man. Miki ca wana mu, 要用那個寬的 ya ku. Ai, 用寬的。 Kana mau na si de kana kamu na pulingalingaw. 這個要換掉哦。 起來。 Caqu. 這個嘛 macaqu, macaqu. Pai. Pai. Pai, pai. Macaqu. Pai, pai. 這樣子，哎，照一下那個啦，那個成果嘛。 三、四，這八條，這八條白的。你看那我 們這樣， 我這個這邊做來做，這樣子在做啊，那邊 壓兩條，抓兩條。 Tai, aicu kipenidi pasamaza. Aicu dusa anga. Kipenidi, aicu, mavan aicu, kipenidi. Ui, tai. Tai, mata cipuanga pai. 現在是換這個， 就要加啦。剛才就還有一條。 他好像是用這樣子拉的， 把這個就放過來，壓兩條。 用成一個四方形，然後連接。 甩一條，就你們 要做底了一點，我要做小一點，我比較會弄。 而且它不用像這樣子啊。 要重學的時候要做比較小一點。 對對對，我這邊我的線還有。 哦，對。 這樣嗎？ 因為我還 那個。 我抖音的那個線。我那個，我這是在緊張啊！我這種啊， Ini, ini. Dia jual jual. Usau ni angata ya, pai. Mana ngamo kan tu cuma tu tu. 對，兩個兩個，兩個兩個。 Au ita zua, pasal. 一二，對嘛，對嘛，不是 Aku nak kemlaki nak pakai ramram sungai. 在錄音嗎？ Ui. Ini aicu, Kira pakai ramram cekamai. Ui. Ya. Nak kena kena ramarama ki lumululu lua ki. Tahu si cina kuka ya pai ka. Kemana aku na benar temu sataza ku ina ya pena. Ui, manulja aravac e zezua teknik ca u na aya. 對，你要用那個量尺。 你這邊一點，那邊一點，那裡一點，那裡給你把你做，哪裡？